In amôr ogni dì o sês une scuvierte, il vuestri tesaur us paragone a un zardin vivarôs e afassinant, dulà che il cûr al è protagonist in ogni moment. Tal lavôr lis vuestris fadiis e vignaran premiadis. Taur, in amôr al è il moment just par condividi e costruî alc di concret. Le prime decade dal segn e je bussade da essenze astrâl de melisse. Tal lavôr bisugne fâ un grant disordin par vê un bon ordin. Zimui, in amôr spes si sintîs in dificoltât tes sceltis, ma le vuestre personalitât misteriose us fâs cjatâ simpri le soluzion juste. Tal lavôr, rivoluzion in viste, ocjo però, lis fredadis a son daûr dal cjanton. Granç, in amôr a voltis le gjelosie e cjape pît tal segn, cussì le tension e je alte. Come obietîf par chei de seconde decade, regalaitsi un sacot di tilio, us rindarà plui simpatics. Tal lavôr cirît di migliorâ lis vuestris abilitâts, le tecnologie e vierç un porton ormai. Leon, in amôr un incuintri important us scjaldarà il cûr e us fasarà cjatâ le felicitât che o crodevis pierdude. Tal lavôr, i bêçs e àn metût lis scarpis par scjampâ miôr. Pazience, lis robis e cambiaran. Vergjine, in amôr pes personis bessolis cjalaitsi ator. Al è il moment bon, baste dome viodi dut te maniere juste. Tal lavôr ralentait e amaitsi un pôc di plui. Belance, in amôr lis stelis di Avost us judaran a fâ le pâs cun dut il mont. Come obietîf cirît di jessi plui passionâi e mancul polemics. Tal lavôr, discussions daûr dal cjanton. Scarpion, in amôr lassait che le lune tal segn e carece il vuestri cûr, us rindarà plui fuarts e motivâts. Tal lavôr, impegnaitsi par vê chei obietîfs che in chest moment us semein tant lontans. Sagjitari, in amôr cheste setemane dait plui spazi e considerazion a le vuestre dolce metât, si sintarà amade e apreçade di plui. Tal lavôr, panta rei. Capricorni, in amôr Venere e vorès dâus une man, ma vualtris o preferîs Marte. Come obietîf, cirît di jessi plui romantics tes sceltis. Lavôr, cjatait le maniere juste par meti in pratiche i vuestris pinsîrs. Acuari, in amôr cheste setemane o sês un pôc nervôs. Rilassaitsi magari cun une cene a doi e un dopocene vivarôs. Tal lavôr, novitâts brilantis pal segn, al è risavût che vualtris o valês. Pes, in amôr ducj i planets us infondin le lôr lûs magjiche, cussì le passion e cjaparà pît tal segn. Come obietîf cirît di jessi plui espansîf. Tal lavôr, disêt il vuestri pont di viste intune decision une vore important. Chest al jere l'ultin segn, us mandi une bussade e us doi apontament a le prossime setemane.